أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم وظالميهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدان وەخێر. خودا ئەجر و سواودان بنویسنێد وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی و لەبان بنەماڵەی و ژن و مناڵی و ئەوڵادی و کەس و کارەی و ئەسحابی و ئەنساری گشتیان. عەزاداریم ئەرا ساحب زەمانە، سەڵام خودا لەبانی، و ئەرا مەرجعمانە سەید سیستانی، خودا حفظی بکەد، و ئەرا گشت موئمنین و موئمنات لەبان زەوی و عەزاداریمیش ئەرا ئیوەسە تەمەشاکەرەیل عەزیزمان. ئیشمە پیدان خودا ئەجر و سواودان بنویسنێد وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. ئیشیمن: السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. توام ئەلەی چەن دەقە، براگانم، خوەشکەگانم، روشنایی بخەمە بان ئەدوار سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی. ئەو ژنە عەظیمە، ئەو ژنە نازارە، ئەو ژنە پرچ و پاکە. سەیدە زەینەب دوێت پێغەمبەرە، سەیدە زەینەب دوێت ئیمام عەلیە، سەیدە زەینەب دوێت فاطمەت زەهراس، سەیدە زەینەب خوەشک ئیمام حەسەن و حوسەینە، سەیدە زەینەب عەممەی ئیمامەگانە، میمگ ئیمامەگانە. سەیدە زەینەب مەقامی فرە بەرز بوی لای خودا، لای پێغەمبەر و لای ئیمامەگان. سەیدە زەینەب مەنزلەتی فرە بەرزە. سەیدە زەینەب مستەوای لە علم فرە بەرز بوی. ئیمام زەین العابدین، ئیمام مەعسومە، وەی شکڵە ئیشد وە حەق میمگی سەیدە زەینەب، ئیشدە پی: عەممە زەینەب، أنت بحمد الله عالمة غير معلمة وفهمة غير مفهمة. ئەی شەهادە لە ئیمام زەین العابدینە وەرای چیە؟ سەیدە زەینەب ئەخلاقی فرە بەرز بوی. سەیدە زەینەب علم داشت، معرفە داشت، ثقافە داشت، صبر داشت. سەیدە زەینەب ئازا بوی. سەیدە زەینەب تەواضع بوی. سەیدە زەینەب قمەی بوی لە ئخلاص و لە وەڕع و لە تەقوا. سەیدە زەینەب مەثل حجاب کرد. سەیدە زەینەب قدوەیگ بوی ئەرا ژنەگان زەمانی گشتیان لە دویای داڵگی فاطمە. سەیدە زەینەب ئەو ژنە متەکاملەسە، ئەو ژنەسە کە مستەوای فرە بەرزە لە علم و معرفە و ئەخلاق و لە گشت نەواحیگ و لە گشت صفاتیگ. و چوون ئەلوا نەودن کە خوەی لە باوش پێغەمبەر و لە باوش ئیمام عەلی و لە باوش فاطمەت زەهرا گەورا بویە؟ چوون ئەلوا نەود، چەو کردیەسەو لەبان دەمچەو ئەصحاب الکساء، لەبان پەنج دەمچەو کە خوەیان خەیر خەلق خودا لەبان زەوی، پێغەمبەر و ئیمام عەلی و فاطمە و حەسەن و حوسەین. سەیدە زەینەب لە ناوڕاس ئەیانە گەورا بویە. چوون علم نیاشتود و چوون معرفە نیاشتود و چوون ثقافە نیاشتود و چوون ئەخلاقی بەرز نەودن، چوون صبر نیاشتود و چوون ئازا نەودن، چوون عبادەی خودا نەکەد حەق عبادەتی؟ ئیسە توام لەی چەن دەقە تا وەختەگە نەوردیەسەم روشنایی بخەمە بان ئەدوار سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی. طبعا سەیدە زەینەب ئەدواری فرە فرەس، وەی 25 دەقە من نیەتوێنم گشت ئەدواری بویشم. ئەدوار داشت سەیدە زەینەب وەرج لە کەربەلا، و ئەدوار داشت لە کەربەلا، و ئەدوار داشت دویای کەربەلا. ئیسە من ئیشمە پیدان ئەدواری چە بوی لە کەربەلا و لە دەریان کردن وەختە ئەسیر ئەرا کوفە و لە کوفەوە ئەرا شام. یەکم دەور ئەرا سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی، ڕوژ عاشورا ئیشن وەختە ئیمام حوسەین کوشیا، دویای مەقتەل ئیمام حوسەین و دویای مەقتەل ئەسحابی و ئەنساری و برایلی و ئەوڵادی و گشتی کوشیان، سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی وەگشت ئازاییگ و وەگشت جورئەتیگ چی ئەرا ناو زەوی مەعرەکەگە، زەوی جەنگەگە، رەسیە ئەو لەش تاهر پاک ئەرا ئیمام حوسەین، نیشتە لای، دەسەیلی لوا خستە ژیر پشت ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی و تووزی ئەلوا ئیشن بەرزیەو کردیە، وتیە: اللهم تقبل منا هذا القربان، یا رب العالمین، ئەی قوربانە لەلیمان قەبول بکە. قوربان یەعنی ئەی عەتائە، ئەی چشتە لاروی ئیمام حوسەین کردەی، کەس نەکردیەسەی، قەبولی بکە لەلی. ئەی خوین تاهر یەلوا ڕشانن لەبان زەیو کەربەلا، قەبولی بکە لەلی. اللهم تقبل منا هذا القربان. ئەیە یەکم دەور، ئەنەهو نیشان ئەرا عاڵەم دا سەیدە زەینەب، ئەنەهو ئیمە مادام خودا تواد لەلیمان خوەمان بەیمنە کوشتەو ئەرا خاتر دینی، ئەرا خاتر ئسلامی، ئەرا خاتر پێغەمەری و ئەرا خاتر قورئانی و کەعبەی و مقەدەسات، فە ئیمە خوەمان دەیمنە کوشتەو و خوەمان وە قەرابین حەساو کەیمن. سەید زەینەب ئەی مەعنا تواس بڕەسندەی عاڵەم، ئەنەهو ئیمە فدائیمن ئەرا خودا، فدائیمن ئەرا دین و ئەرا ئسلام. خوەمان دەیمنە کوشتەو ئەرا خاتر مقەیەتی ئسلام بکەیمن و دین بکەیمن و قورئان بکەیمن و مقەیەتی ڕسالەی پێغەمەر بکەیم، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیت. و بالفعل ئەو ئەی مەعنایشە نیشانی دا سەیدە زەینەب، ئەی مەعنایشە نیشان دا ئەرا عاڵەم و ڕەسیە عاڵەم و عاڵەمیش ئەی مەعنا فامستنێ و زانستن ئەنەو ئەهل البەیت دائیمەن خوەیان دەنە کوشتەو ئەرا خاتر دین و ئسلام و ئەرا خاتر عەقیدەی مسڵمانەگان. دووم دۆر لە ئەدوار سەیدە زەینەب، سەڵام خودا لەبانی، وەختە دەریان کردن لە کەربەلاوە ئەرا کوفە بردنان وە عنوان ئەسر و سەبی. ڕێگە گشتی سەیدە زەینەب خوەی چەوی وەو مناڵەیلەو بی و وەو ژنەیلەو بی و وەو بنەماڵە بی و وەو کارەوانە بی. سەیدە زەینەب خوەی چەوی وە پیانەو بی. مناڵیگ گیردن، سەیدە زەینەب چ درا لای، ئەرا چە گیردەی مناڵە؟ چە تواد؟ ورسگیە، تینگیە، خەوی تیەت، باوگی کوشیایە، برای کوشیایە، ئەو مناڵە مەسەلەن. سەید زەینەب چەوی ها پیەو دڵداری دەد و ئەو ژنە مەسەلەن گیرد، سەید زەینەب چ درا لای، مواسی کەد و دڵی دەدە و سەبری دەد. فە سەید زەینەب ڕێگەی گشتی خوەی چەوی وەی کارەوانە بیە، وەی ژن و مناڵە، مقەیەتیان کردیە. نەیشت یەکی لەو مناڵەیلە گوم بوود، یەکی لەلیان بمرد، یەکی لەلیان بکەفت، یەکی لەلیان بمیندە جیەو، چەوی وە پیانەو بی و مقەیەتیان کردیە. هە لە کەربەلاوە تا کوفە و لە کوفە تا شام و لە شام تا کەربەلا یەکجار تر و لە کەربەلا ئەرا مەدینە. بزانن چەنی وەختە و چەنی ڕیە. ئەیە گشتی سەید زەینەب خوەی چەوی وە پیانەو بیە و خوەی مقەیەتیان کردیە، بوومە نەزری. سیم دۆر لە ئەدوار سەید زەینەب، سەڵام خودا لەبانی، ئیشن وەختە ئەو ژنە مەسەلەن ڕەسیەسە مەرحەلەیگ، خوەد زانیدن، تەمەشاکەریل عەزیزمان خوەدان زانین، وتمێ پیدان دوێکە لەو حەڵقە، وتم سەرەگان نانسانە بان سەر تیر بەرزە و نانسێ وەرچەو ئەو ژنەیلە و ئەو مناڵەیلە و ژنیان، مناڵیان، دوێتیان، کوڕیان، برا و خوەشکیان. فە ئنسان خودا خەڵقی کردیە، عاتفە دیرێت، غەریزە دیرێت، مەشاعر دیرێت. بوینیدن یەکی مەسەلەن بوینت سەر باوگی بڕیایە و ها بان تیر، سەر برای بڕیایە و ها وەرچەوی. تەبعەن گیرد، تەبعەن دەدە بان سەر، تەبعەن بەعزی لەلیان خوەی نیەگرد لە گیرستن. فە یانە کی دڵیان داسەو و کی سەبریان دایە؟ سەیدە زەینەب. سەیدە زەینەب، بوومە نەزری. خاس، ئەیەشە دەور گەورایگ ئەرا سەید زەینەب کە سەبر ئەو ژنەیلە دایە، وتیەسە پیان سەبر بکەن، ان شاء الله لای خودا ئەجر و سواودان نووسیایە و ئەی شەکەتیدانە و ئەی ورسی و تینیە و ئەی جوهددانە گشتی گوم نیەود لای خودا ان شاء الله. دۆری تر لە ئەدوار سەیدە زەینەب، سەڵام خودا لەبانی، کە خوەی وتم لەو حەڵقەگە، محافەزە کرد لەبان حەیات ئیمام زەین العابدین، سەڵام خودا لەبانی، مقەیەتی ئیمام زەین العابدین کرد لە کوشتن وە دەس ئبن زیادەو لە قەسر الئیمارە لە کوفە. ئبن زیاد خودا لەعنەتی کرد و مەلعونیگ بوو، ئنسان مەلعونیگ بوو، ئنسان مجرمی بوو، ئنسانیگ بوو هیچ ڕەحمەت لە دڵی نەوی، ئنسانیگ بوو حقد داشت لەبان ئەهل البەیت، لەبان ئیمامەگان. خودا لەعنەتی بکەد، لەعنەت هەر کەسی بکەد خوەشی تواد. فە ئبن زیاد چەوی کەفتە بان ئیمام زەین العابدین سەڵام خودا لەبانی، وتە پی کی ناودە؟ وتە پی عەلی ناومە. وتە پی عەلی کوڕ کی؟ وتە پی عەلی کوڕ ئیمام حسین. وت أوليس قد قتل الله عليا، یعنی خودا من عەلی نەکوشت؟ قەسدی عەلی الأکبر. ئیمام زەین العابدین جواوی دا، وتە پی ئەوە برام بویە، ناوی عەلی بویە و لەقەبی ئەکبەر بویە و عاڵەم کوشتنەی، نە خودا. وتە پی نە، بل قتله الله. ئیمام زەین العابدین وتە پی نە، صحح عەقیدەی کرد، وت لا، بل قتله الناس، الله يتوفى الأنفس حين موتها. عموما فە دی وەختە ئەلوا جرئە دیردن، جواوی دا و وسیا وەردەمی، ئەمر دا وە کوشتنی. تەفاسیلەگەی تیەێدن ان شاء الله. بیلا یەک ناوبڕ بویچکڵەی بوەیمن وەلدانەو لە شوونی بامە وەرا خزمەتدان ان شاء الله. براگانم، خوەشکەگانم، هاتمە وەرا خزمەتدان لە دووبارە. وتمە پیدان، وەختە ئبن زیاد خودا لەعنەتی بکە چەوی کەفتە بان ئیمام زەین العابدین، پرسی لەلی، وت ناوت چەس؟ وتە پی عەلی. وت عەلی کوڕ کی؟ وت عەلی کوڕ حوسین. وت من ژنەفتمە عەلی کوڕ حوسین کوشیا، خودا کوشتەی. ئیمام زەین العابدین وتە پی نە، خودا نەکوشتەی، عاڵەم کوشتنەی، ظلما وجورا وعدوانا، ظلمی کردن و کوشتنەی. وتە پی نە، خودا کوشتەی. ئیمام زەین العابدین وتە پی الله يتوفى الأنفس حين موتها. ئەوە برام بوی، منیش هەم کوڕ ئیمام حوسینم، هەم عەلی ناومە. وتە پی ئەلوا جرئە دیریدن بوسیدە وەردەمم و جواوم بیەیت؟ سەری بوڕن بیلا بچد ئەرا لای باوگی و براگەی. ئەو کەسە لارو لە ژیر دەس ئبن زیاد بوی، لارو ئایم کوشەگە، ئویشن دەس ئەرا شمشیرەگەی برد، شمشیرەگەی بکیشد بێد لە ئیمامەگە. سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی خوەی خستە مل ئیمام زەین العابدینەو. وتە ئبن زیاد، يا ابن زياد، حسبك ما سفكت من دمائنا. یعنی بەس بکە دی، ت خوینمان فرە ڕشانید. ئەی یەکە ئەرامان مایە و شابیگە و نەخوەشە، بنوڕنە حاڵی چوینە و تواین بکوشینەی؟ نەکوشنەی، بیلنەی. فە هیشتنەی. ئویشن ئەگەر سەیدە زەینەب نەویاتاد، ئبن زیاد خودا لەعنەتی بکەد، ئەو لەحظە ئیمام زەین العابدین کوشت، سەری بڕی. ئەیشە دەوریگە فرە گەورا لە ئەدوار سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی. تا لە هویرمەو نەچیە، وە موناسبەیگ سەیدە زەینەب وتیمن سەبر ژنەگان دایە. سەیدە زەینەب سەبر گشتی دایە. ئیمام زەین العابدین دویای شەهادەی باوگی خوەی ئیمام مەعسومە دی، خوەی خەلیفەی پێغەمبەرە، خوەی حوجەی خوداس لەبان زەوی و لەبان ئنس و جان، و پیاوە و ئیمام مەعسومە، خوەنیمن و ژنەفیمن، أنه روژ عاشورا سەیدە زەینەب سەبری دایە. وەختە نوڕسێسە پی سەیدە زەینەب، نوڕسێسە ئیمام زەین العابدین، دویندەی کەمی خوڵقی هینەو بوی لەبان کوشتن باوگی و لەبان کوشتن براگانی و چادریان ئاگر دان و وەشکیانە پیانەو، فە قەحر فرە خوارد، تەئسیر کرد لەلی و حەقی. فە سەیدە زەینەب نوڕستە پی، وتە پی، ما لك يا ابن أخي أراك تجود بنفسك؟ دوینمەت مرتاح نید، مستقر نید ئەرا؟ ما لي أراك تجود بنفسك يا ابن أخي؟ ئەرا چە کوڕ براگەم ئەلوا دوینمەت مستقر نییە وەضعد و ترس ها زگد و وەضعد تەمام نییە؟ اصبر، سەیدە زەینەبیش دەپی سەبر بکە، عهد معهود من جدك رسول الله. یعنی ئەیە گشتی وتیایە، باپیرمان وتیەسە پیمان چەوە سەرمان تێد لەبان زەو کەربەلا و چەوە پیمان کەن و را کورە بەنەمان و چە دوینیمن و چە ژنەفیم. یە گشتی عهدە، عهد معهود من جدك رسول الله صلی الله عليه و آله. سەبر بکە. بایمنە وەرا یەکی تر لە ئەدوار سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی. یەکی لە ئەدوار سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی، ئەنەو سەید زەینەب دو خوتبە دا، یەک خوتبە لە کوفە و یەک خوتبە لە شام. یەک خوتبە لە قەسر الئیمارە لە کوفە، لە مەجلس ابن زیاد خودا لەعنەتی بکەد، و یەک خوتبەیش دا لە شام لە قەسر یەزید خودا لەعنەتی بکەد. دو خوتبە دا. ئەی دو خوتبە من حەز کەم لەلیدان بخوەنینەی، بژنەفینەی، تا بزانین سەیدە زەینەب چە وتیە ئەو مەوقە، چە وتیەسە مەردمان کوفە، چە وتە یەزید، چە وتە مەردمان ئەهل شام، چە وتیەسە عاڵەم. ئی دو خوتبە داری سەیدە زەینەب گشتی مەعنا هاتی و گشتی عبرە هاتی و عظە هاتی و دەرس هاتی و معرفە هاتی و علم هاتی و طبعا خوەی خوتبەگانی گشتی قمەیگە لە فەساحە و لە بەلاغە و دویر نییە لەلی فەساحە و بەلاغە. خوەی دوێت ئەمیر الفصحاء و بولەغاء عەلی بن ئەبی تاڵبە. وەختا یوشیم سەیدە زەینەب قسەگەی گشتی فەسیح بویە و بەلیغ بویە، کەس ئەڵاجەی و نادن، لە هینیە دوێت ئەو کەسەسە لارو ئەمیر الفصحاء ئوشنە پی و ئەمیر البولەغاء ئوشنە پی. فەساحە و بەلاغە لەبان دەس ئیمام عەلی دروس بوی. نەهج البەلاغە ئمڕوو ها وەر چەومان، ئمڕوو ها بەین دەسمان. بخوەنن خطب امیر المؤمنین، بخوەنن رسائل امیر المؤمنین، بخوەنن مواعظ امیر المؤمنین، بخوەنن قصار الحکم ئەرا امیر المؤمنین، تا بزانین فەساحە و بەلاغەی امیر المؤمنین چەنیگ بویە. فە سەیدە زەینەب دوێت ئیمام عەلیە، ئەی دوێتە لەو پیاوەسە، فەساحەی و بەلاغەی لە باوگی بردیە. عمومەن فە خوتبەگان سەیدە زەینەب جانب فەساحە و بەلاغە هاتی فرە بەرز، جانب معرفە هاتی، جانب ئەحداث هاتی و تاریخ و جانب عەقیدە هاتی و جانب بەیان حەقیقە هاتی. سەیدە زەینەب قەشمەر یەزید کرد. سەیدە زەینەب لەناو ئەی دو خوتبە قەشمەر یەزید کرد، لەناو ئەی دو خوتبە قەشمەر بەنی ئومەیە کرد. قەشمەر ئبن زیاد کرد، قەشمەر یەزید کرد لە کوفە، وەختە وتە پی: «أمن العدل يا ابن الطلقاء»، «أمن العدل يا ابن الطلقاء»، وتە پی یەعنی تو تەلیقید، کوڕ تەلیقید، باپیرد ئەبو سوفیان تەلیقە، باپیرم پیەغەمەر رووژ فەتح مەککە، وەختە مەککە واز کرد، وتە ئەهل مەککە، وتە پیان: «اذهبوا فأنتم الطلقاء»، فە یەکی لەو طلقائیلە باپیرد بوی ئەبو سوفیان. ئیسە تەلوا نیشتیدە و حکم کەید و ئەمر دەید و ئەمر وە کوشتنمان دەید و کوشیدەمان و ئەسیرمان کەید، فەی شوونە تو نیشتیدەسەتی، ئەیە شوون ئیمەسە، ئەی منبەرە منبەر ئیمەسە، هین باپیرمە، و ئەی مەنسبە و ئەی خلافە و ئەی وزارە هین ئیمەسە. بەس وەداخەوە تو ئنسانیگیت فاسق، فاجر، ئنسانیگیت غاصب، ئنسان قاتلیگیت، ئنسان مجرمیگیت. حەز کەم لەلیدان و توام لەلیدان خوتبەگەی سەیدە زەینەب بخوەنین و بژنەفینەی لارو وتەی لە شام لە مەجلس یەزید، خودا لەعنەتی بکە، تا بزانین سەید زەینەب چە وتیەسە یەزید. تا بزانین سەید زەینەب هویچ رخی لە یەزید نەچیە، وە گشت جرئەیگ و وە گشت ئازاییگ وسیاسە وەردەمی و قسە وەپی کردیە. فە سەیدە زەینەب یەکی لە ئەدواریە، ئەنەهو قەشمەر بەنی ئومەیە کرد و را عاڵەم نیشان دا مەظلومیەی ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، و چەوە ئیمام حوسێن هات. بایمنەو ئەرا دەوریگ لە ئەدوار سەیدە زەینەب. یەکی لەو ئەدوارەیلیشە ئەرا سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی، نەقڵ ئەحداث و وەقائع کەربەلا ئەرامان کرد. سەیدە زەینەب ئەرامان نەقڵ کرد، ئەرا عاڵەم نەقڵ کرد چە وە سەریان هات لە کەربەلا، و ئیمام حوسێن چوی کوشیا، ئەصحابی و ئەنصاری و بنەماڵەی چوین کوشیان، جەیش ئبن سەعد خودا لەعنەتیان بکەد، چە وە سەریان کردن لەبان زەیو کەربەلا، و چوین ئەسیریان کردن، چوین دەریان کردن، چوین بردنان را کوفە، لە کوفەو را شام. ئەیە گشتی، ئەی ئەحداثە و ئەی وەقائعە گشتی سەیدە زەینەب ئەرا عاڵەم وتیەسێ و عاڵەمیش کەم کەم ئەی جیل ئەرا ئەو جیل، ئەی جیل ئەرا ئەو جیل نەقڵی کردیە، و مؤرخین و کوتاب نویسانەسەی تا رەسیە پیمان ئمڕوو. ئیسە ئیمە بەین ئیمە و کوشتن ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی تەقریبەن 1384 ساڵە. ئیمە چو زانیم ئیمام حوسێن وەی تەفاسیلە کوشیا و لەبان زەیو کەربەلا و وەی رووژە و ئەلوا کوشیا و فڵان کوشتەی و ئەی تەفاسیلە گشتی ئیمە لە کوورە زانیمن؟ زانستیمنەی لە خلال سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی، لە خلال ئیمام زەین العابدین، ئیمام باقر، کە ئەو رووژە 4 ساڵ عمری بویە. ئەیشە یەکیگ لە ئەدوار سەیدە زەینەبە سەڵام خودا لەبانی. یەکی تر لە ئەدوار سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی، ئویشن دویای مەقتەل ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، ئیمام زەین العابدین سەڵام خودا لەبانی ظروف مساعدەی نەکرد بکەفدە وەر چەو ئەرا عاڵەم تا عاڵەم بان پرسیار لەلی بکەن و جواو عاڵەم بیەێد. ئویشن کی شوونی گرت؟ سەیدە زەینەب شوونی گرت. یعنی ئەو عاڵەمەیلە ئەلەو وەختە دویای کوشتن ئیمام حوسێن ئەگەر پرسیاریگ بیاشتان، مەسئەلەیگ بیاشتان، چشتیگ بیاشتان پرسیار لەبانی بکەن، ئەو چشتە رەبط دیرد وە دینیان و عەقیدەیان و دنیایان و ئاخرەتیان، هاتن لە سەیدە زەینەب پرسیار کردن، بوومە نەزری. سەیدە زەینەب جواویان دا، سەیدە زەینەب ئەرایان نا، سەیدە زەینەب وکارەیان کرد. ئەیشە هەم مەقامیگە فرە بەرز کە یەکی بنیشدە شوون مەعسووم و عاڵەم پرسیار لەلی بکەن، جواو عاڵەم بیەێدن ئەوەو شکڵە خودا وەپی رازی بوودن. ئەیشە هەم دەوریگە لە ئەدوار سەیدە زەینەب. سەیدە زەینەب قمەیگ بوی لە عفە و لە حجاب. سەیدە زەینەب عیبادەی خوەی وڵ نەکرد، نماز خوەی تەرک نەکرد ئەبەدەن. توایمن لە داڵگەیل عەزیزمان، لە خوەشکەیل عەزیزمان، لە دوێتەیل عەزیزمان، توایمن لەلیان ئقتدا بکەنە سەیدە زەینەب. سەیدە زەینەب قدوەدانە، ان شاء اللە، لە دنیا و لە ئاخرەت. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەڕنامجەگەم تەواو بوی. داوا کەم لە خودا تەبارەک و تەعالا وەفقدان بکەد ئەرا تاعەتی و ئەرا عیبادەتی، وەفقدانیش بکەد ئەرا خزمەت ئیمام حوسێن لەی مانگ محەڕەمە، وەفقدانیش بکەد بەردەوام ئەرا زیارەت ئیمام حوسێن، ان شاء اللە. چەوڕیم بکەن تا سوو، شمە پیدان بنیشنە خێر. خودا وەلدانە.